تساں چیک کرانے آں تحصیل ڈڈیال نے جنگلاں وزٹ، تے اج کرنے آں جنگل وچ منگل۔ نال اے چیز لگی ہوئی ہے، اسی آخنے دیسی انجیر، اپنی زبانی اسی آخنے پھواڑ۔ اے پھواڑی نا بوٹا ہے، تے اکثر اساں جسلے نکے ہونے ساں تے اسی کھانے ہونے ساں۔ جنگلاں وچ پھلاں نے پودے وی پائے جانے، تکو بہت ہی ماشاءاللہ خوبصورت بوٹا ہے۔ اے جنگل وچ منگل منانے پئے ساں تے پچھے اساں نظر آیا اک باولی۔ اس باولی چوں کوئی نیچوں پانی ابنا چشمے نی طرح۔ تے تساں انہاں کی اکثر ڈالیا ہوسی ہے۔ واہ۔ کیا سناؤ، بکری دا؟ ہاں۔ بکری دا دودھ ہے۔ چلو جی، جاؤ، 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 لیٹ ہو جاؤ، جلدی آنا۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو، اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج اساں موجود ہاں تحصیل ڈڈیال، بہت ہی خوبصورت علاقہ ہے۔ علاقہ تساں نہ بانے جا کہ کہڑا علاقہ ہے۔ اساں اس ویلے موجود ہاں تحصیل ڈڈیال جنگلاں وچ۔ تے تساں جدھر جدھر تکسو، تساں چوں طرفاں ہریالی ہریالی نظرسی، ہر طرف سبزہ ہی سبزہ نظرسی۔ تساں بیک سائیڈ پر تکو ہے، ساڑے جنگلاں وچ، اتھے ڈڈیال نے جنگلاں وچ پھلاں نے پودے وی پائے جانے۔ تکو بہت ہی ماشاءاللہ خوبصورت بوٹا ہے۔ اے تساں بوٹا تکو ہے، اس طرح خوبصورت خوبصورت پھل لگے۔ اس طرح محلے دیں کساں گھروں روڑی تے اتھے آیا پانی آ۔ ظاہر ہے اساں جنگلاں چ موجود ہاں، تے جنگلاں چ تساں پتہ ہے، پھر نالے وی ہونے۔ ظاہر ہے گھروں پانی آیا ہوسی بارشاں شارشاں دا، اے وی نال روڑی آیا ہے۔ تے تکو ماشاءاللہ اتھے بہت ہی خوبصورت لگنا پیا۔ تے دل تو ایہا کرنا سی اپنے نال کنی جلاں گھر جی بوٹا لاں، پر بڑا بہوں ہے، اسی چھاواں دینا پیسی ہے مکی۔ باقی ہن جلنے آں تساں چیک کرانے آں تحصیل ڈڈیال نے جنگلاں وزٹ، تے اج کرنے آں جنگل وچ منگل۔ اے جنگل وچ منگل منانے پئے ساں، تے پچھے اساں نظر آیا اک باولی۔ اے باولی اگر کول اچھی تساں چیک کرو ہے، تے تساں کی سامنے نظر آئی رہیا ہوسی ہے گیٹ۔ گیٹ اس وجہ سے لایا گیا تاکہ اس نے اندر کوئی جنور شنور نہ جائے، اس نے نیچے ٹہی نہ پے۔ باقی تساں نظر آئی رہی ہوسی ہے دیوار، دیوار بدھی ہوئی ہے۔ تساں پتہ ہی ہے باولی نے سائیڈاں دیوار ہونی ہے اکثر، تے اس نے اگر اندر جاؤ تے تساں کی نظر آئی رہی ہوسن پوڑیاں۔ تے اے باولی جیہڑی تعمیر ہوئی ہے ڈنگل مقام پر ہے۔ تے اسی تعمیر جیہڑا کرایا گیا برائے ایصال ثواب مولوی امام دین۔ اے جیہڑی تعمیر ہوئی ہے نا 1975 کی ہوئی ہے، مین کہ 25 سال اے ہوئی گئے تے 22 سال اگوں ہوئی گئے، 47 سال ہوئی گئے اسی تعمیر ہویا ہوا۔ یا اس نے سائیڈاں جیہڑی دیوار بدھی ہوئی، اسی کی 47 سال ہوئی گئے۔ تساں چیک کیتی ہے باولی، باقی اسی تساں اگر چیک کرو سائیڈ پر تساں کی اک ٹھیا وی بنتا نظر آئی رہیا ہوسی۔ نہانے نا۔ تے اتھے اے جیہڑا ٹھیا بنایا گیا ماڑے خیال کپڑے دھونے واسطے یا نہانے واسطے۔ پر نہانے واسطے دیوار ہویا کہ سب اوپن میرج۔ او کون جی، اوپن۔ پرانے زمانے چ اوپن سسٹم ہونا سا۔ اے کہ جنگل ہے، کوئی اتھے بندہ اچھنا نہ ہویا ہوسی، پر ماڑے خیال اے کپڑے دھونے شونے واسطے بنایا گیا سسٹم۔ تے اس باولی نے اگر چیک کرو تے اس نے سائیڈاں پر کوئی کھوہ شوہ کو نی ہے۔ اکثر جیہڑیاں اساں باولیاں تکیاں، انہاں نے سائیڈاں پر کھوہ شوہ ہونا سی، او بڑا جیا بنایا جانا سی، جس وچ کوئی اگر پانی شانی کوئی بندہ کڈنا چاہے، او اتھوں کڈی سکنا سی باہر۔ اے ہے کہ ماڑے خیال اس باولی چوں کوئی نیچوں پانی ابنا چشمے نی طرح، تے اسی ہے کہ سائیڈاں حد بندی کیتی گئی ہے تاکہ پانی اس نے اندر اک جگہ سیف رہے، بنی گئی ہے باولی سمجھو، کوئی پوڑیاں نیچے اس نے بنتیاں ہوئیاں۔ اندر جے اساں پانی اس نے چوں کڈی کنا، تے باقی ہن جلنے آں ہور چیک کرنے آں اتھے تحصیل ڈڈیال نے جنگلاں وچ کیہڑیاں کیہڑیاں چیزاں پائیاں جانیاں۔ اساں اتھے ہی جنگل چ منگل کری رہے ہیں، تے اساں اک بوٹا نظر آیا ہے، بہت ہی پیارا بوٹا ہے۔ اسی نے اساں ویسے وی کوئی کھانے رہنے نالوں جیہڑیاں اس نے چیزاں لگیاں ہیں، اکثر تساں بچپن چ چیزاں کھادیاں ہوسن۔ اے تساں تکو ہے۔ نال اے چیز لگی ہوئی ہے، اسی آخنے دیسی انجیر، اپنی زبانی اسی آخنے پھواڑ۔ اے پھواڑی نا بوٹا ہے۔ تے اکثر اساں جسلے نکے ہونے ساں تے اسی کھانے ہونے ساں، اس نے جسلے تروڑو نالوں، تے نالوں اس نے نکلنا ہے دودھ وی۔ آ تساں تکو ہے دودھ۔ واہ۔ اے ظاہر ہے ہن کچا ہے، اساں اسی کھائی نہ سکنے، اے ہن کوئی پکسی ہے ہور مہینے وچ، تے پھر اساں اسی تساں کھائی تے دساں، اسی اساں دیسی کشمیری فروٹ انجیر۔ اے ہن کچا ہے، اسی اساں کھائی نہ سکنے۔ اے نال دودھ وی ہوئی گیا، تے نال انجیر وی ہوئی گیا۔ تساں کی پتہ ہے انجیر جسلے سکی جانا، سکائی تے کھانے، دودھ چ پائی کھانے۔ اس طرح ہے کہ جسلے نیلا ہونا، اس اندر ہی دودھ موجود ہونا۔ تے باقی ہن جلنے آں۔ اتھے ہی جنگلاں وچ موجود ہاں، تساں کی بیک سائیڈ پر اک چٹی چٹی چیز نظر آئی رہی ہوسی ہے۔ اے دا۔ اے اک بوٹی ہے۔ اے پرانیاں یاداں چ کوئی یاد ہے۔ اس نے تساں نال اے چیزاں نظر آئی رہیاں ہوسن۔ اے فی الحال گھنیاں ہی ہیں۔ جسلے صحیح سکنیاں نا، تے تساں انہاں کی اکثر ڈالیا ہوسی ہے۔ واہ۔ تساں تکو اے جائی رہے، جسلے صحیح سکی رہنے نا، جسلے ہوا چلنی ہے نا، تے اپنے آپ ہی رڑنے جانے۔ تے باقی اتھے اساں ڈنگل نے جنگلاں وچ ہی موجود ہاں، تے اتھے تساں چیک کرو ہے قدرتی ہے ساؤنڈ۔ واہ۔ کالا تتر۔ مزہ آئی گیا، مزہ آئی گیا۔ ڈنگل نے مقام پر کالے تتر بڑے پائے جانے۔ واہ، دیسی، بالکل، جنہیں آخنے دیسی تتر۔ بالکل۔ ویسے ہن سیزن چلی رہیا ہے کالیاں تتراں، تے انہاں نے ہن انڈے بچے وی نکلسن۔ بالکل۔ تے ظاہر ہے لوک پھر اے انڈے بچے کننے، اپنے گھراں وچ رکھنے، ظاہر ہے بہت ہی خوبصورت اک پرندہ تے لوک اپنے گھراں وچ رکھنے خوبصورتی نے طور پر۔ اساں اتھے ہی ڈنگل نے جنگلاں وچ ہی موجود ہاں، اساں اگے بایا سی کہ ظاہر ہے جتھے جنگل ہونے، اتھے نالے کسیاں وی ہونے۔ تساں کی بیک سائیڈ پر اک کس نظر آئی رہیا ہوسی ہے۔ اس کس نے بارے چ اے بانے کہ اسی کی دم وی آخیا جانا۔ ظاہر ہے، اے ماڑے لے دماں نی صورت ہی سدھی لمی ہوسی ہے، تاں اسی کی دم آخیا جانا۔ اے ہن نہیں پتہ کہ دم کتھوں شروع ہونا تے کتھے ختم ہونا، تے اس دم نے اندر تساں کی پانی وی نظر آئی رہیا ہوسی ہے۔ پہلے زمانے چ لوک اے پانی استعمال کرنے ہونے سن، صاف ستھرا ہونا سی۔ اج کل پانی تساں نظر آئی رہیا ہوسی ہے، گندا ہے۔ گندا اس وجہ سے ہے کہ اتھے ظاہر ہے پھر مال ڈنگر اندر بڑی جائیں۔ ظاہر ہے جیہڑے لوک اس ویلے پانی استعمال کرنے سن، مال ڈنگر انہاں سو بچانے سن کہ اس اندر نہ جائے۔ باقی اس سائیڈ وی تساں کی نظر آئی رہی ہوسی ہے اک بوٹی۔ اے بوٹی کیلے نما ہے، جیسا کیلا نہیں ہونا، اس طرح نی اے بوٹی ہے۔ تے اے سائیڈ پر ہے، اس دمے پر، اس جگہ پر کافی پرندے وغیرہ وی اچھنے پانی پینے واسطے، دانا چگنے واسطے۔ ظاہر ہے، جسلے دانا شانا چگنے تے ظاہر ہے انہاں کی پیاس وی لگنی، اور گرمی نا اس ویلے سیزن ہے، تے گرمی نے سیزن چ تساں پتہ ہی ہے کہ ہر منٹ بعد پیاس لگنی ہے۔ تے پرندے اتھے بڑے بڑے خوبصورت پرندے اچھنے، اتھے مرغابیاں وی اچھنیاں، تے باقی ہور وی پرندے ہے جیہڑے اتھے اچھنے۔ تساں ہن ساؤنڈ چیک کرو ہے، شام نا ٹائم ہے، مقابلہ ہوئی رہیا۔ پرندے ہر طرف اللہ تعالیٰ نی تسبیح بیان کری رہے، تسبیح، مقابلہ ہوئی رہیا۔ اللہ تعالیٰ نا شکر ادا کری رہے۔ تتر وی بولی رہے، چڑیاں وی بولی رہیاں، مرغابیاں وی بولی رہیاں۔ واہ، مقابلہ ہوئی رہیا، راجہ صاحب، ہر پاسوں۔ ظاہر ہے جی اتھے ہن اس علاقے ماڑے ہلے کالے تتر کافی پائے جانے۔ کالے تتر، بالکل۔ او کیا تکے وی ہے، اتھے بولنے وی ہے۔ بالکل، ہاں۔ باقی اتھے اساں تکے گورے تتر اور سندھی تتر وی۔ بالکل۔ ہن انہاں نا سیزن وی چلی رہیا کہ انڈیاں بچیاں نا۔ بالکل۔ تے ہن ظاہر ہے پھر آئی رہے، اتھے بولی رہے۔ جی ماڑے دوستو، ڈنگل نے جنگلاں وچوں نکلے تاں ہن اساں کی تھکاوٹ کافی ہوئی ہے، پچھے اساں کی نظر آئی ہے ہٹی، تاں ہن ہٹی وچ جلنے آں۔ آئی جاؤ جی سارے نال۔ اے تساں تکو عوام چیزاں چیزاں گھنی رہی ہے، بچے چھوٹے ہیں۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے؟ کیا گھننا نے؟ پاپڑ۔ اے میں چکن۔ اے میں ٹھیک ہے نا؟ اک دیاں کتنی نے؟ 10 آنی تھا اے۔ اے کڑی ہے نی۔ کتھا رہنے ہو؟ کتھے رہنے ہو؟ ڈنگل۔ کیا ناں تساں نا؟ حمزہ۔ تے سکول پڑھنے ہو؟ تے تہاڑا کیا ناں؟ جاوید۔ سب کتھا رہنے ہو؟ کول جاسو جی کول؟ کیا ناں ہے تساں؟ جاوید۔ کتھے رہنے ہو؟ کہڑے گراں؟ او بن، او بن رہنے جی، گراں نا او بن۔ او بن۔ او بن۔ کاشف۔ تہاڑا ناں ہے؟ بلال۔ تہاڑا؟ آکاش۔ ہاں، تہاڑا ناں ہے؟ ادھر دے دے۔ دودھ آنن جلے۔ دیسی ماحول، واہ۔ بہت سارے جلے دودھ آنن۔ دودھ آنن ہے، بالکل۔ دودھ آنن جلے یا لسی آنن جلے؟ دودھ۔ ہاں جی، دودھ آنن جلے۔ ہاں لو جی، جلدی آنا۔ لبھی جاسی نا دودھ؟ کیسا، بکری نا؟ بکری نا دودھ۔ چلو جی، جاؤ، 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 لیٹ ہو جاؤ، جلدی آنا جی۔ باقی آ ساڑے چاچے ہوراں نی ہٹی وی ہے جی اتھے۔ اچھو جی، چاچا نال ملاقات کرو۔ السلام علیکم چاچا۔ وعلیکم السلام۔ کول جاسو جی؟ کیا حال ہے، ٹھیک ہو؟ کون ہے جی، کون، کون؟ چاچے ہور حالی دسن۔ ہائے ہائے۔ تے ماڑے چاچے نا ناں کیا؟ معروف۔ کے جی سن؟ اتھے ہی چاچا ماڑے ڈنگل نے مقام وی رہنے۔ چاچا، اے کتنی عرصہ ہوئی گیا تساں کی اے دکان رکھیا؟ 2012 چ۔ 2012 چ چاچے نے دکان رکھی سی۔ اسے حالت سی، اسے کھوکھا سی یا بند کے؟ تھوڑی بہتر سی، ہن تھوڑی۔ کیا وجہ؟ ڈاؤن کیاں ہے چاچا؟ روز بروز ترقی ہونی ہے، تساں پچھے آئی گئی دکان، کیا وجہ؟ نئے موجود بنے چل۔ اچھا، ٹھیک، کوئی سپورٹ نہیں ہے تساں کی؟ ہاں۔ اور کم آج میں بند کم شم ٹھیک ہے نا؟ ہاں، چلو، کم ٹھیک۔ گزارا ہو رہیا۔ اتھا ظاہر ہے لوگ تے دربار بھی ہے نال، لوگ اچھنے ہوسن تے چیزاں شیزاں وغیرہ کنّے ہوسن۔ سکول بچے سکول۔ ٹھیک ہے۔ مسجد ہے۔ صحیح۔ ٹھیک ہے جی۔ اتھا سکول بھی ہے کول، تے ظاہر ہے بچے بھی آئے دسنے۔ اس تو بعد دربار بھی ہے۔ لوگ اتھا اچھنے، سلام وغیرہ کرنے، انہاں کی چیزاں نی ضرورت ہونی ہے اور اتھوں چیز بھی کنّے۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ کیا ناں ہے تساں نا؟ مستبین۔ مستبین، بڑا خوبصورت ناں ہے جی، ماشاءاللہ۔ کدھر گئے سو؟ پڑھنے۔ پڑھنے سے؟ کہڑی کلاس اچ پڑھنے ہو؟ ⁦10th⁩ اچ۔ ⁦10th⁩ اچ تے پیپر آنے آئے گئے ⁦10th⁩ نے، تیاری کیسی ہے؟ بس ٹھیک ہے جی۔ کتنے دیہاڑے رہ گئے؟ بس پرسوں چوتھ 16 تاریخ۔ 16 تاریخ پیپر ہے جی، تے اس علاقے نا کیا ناں ہے؟ ڈنگل ہے۔ ڈنگل۔ تے کہڑے محلے رہنے ہو تساں؟ ڈنگل وچ۔ ڈنگل وچ۔ کوئی محلہ شلہ کوئی نہیں ہے، مین ڈنگل ہی ہے۔ تے اے ہٹی، اتھے اے اک ہٹی ہے؟ ہٹی ہے، کیا یار دکاناں بڑیاں نے اگے۔ اچھا جی، صحیح ہے جی۔ بہت شکریہ جی۔ سو ہن جاؤ گھر، کتاباں کھولو، اے نہ فیل ہوئی جاؤ تاں آہن۔ فیل نہ ہونے۔ ڈنگل نے مقام اپر موجود ہیں، جیسا کہ تساں کی باہر کھوکھا چیک کرایا تے ہن اساں دربار نے اندر موجود ہاں، تے اے دربار ہے سید بابا جیون شاہ بادشاہ۔ تو تساں کی چیک کراساں اس دربار نا وزٹ، جیسا کہ تساں چیک کری رہے ہو، بہت ہی خوبصورت دربار ہے۔ اتھوں جڑے زیارت واسطے لوگ اچھنے، کافی دور دور اچھنے۔ اتھا تحصیل ڈڈیال نی تقریباً ساری عوام اچھنی ہے، اتھا زیارت کرنی ہے۔ تے کافی بڑی دربار ہے، اس نا احاطہ بھی کافی بڑا ہے، اس نے نال قبرستان بھی ہے، اس تو بعد چھوٹا سا پارک بھی ہے بچیاں واسطے، اتھا نال اک مسجد بھی ہے جتھے بچے درس قرآن بھی پڑھنے۔ تے باقی اساں جلنے آں، اس دربار نا اندرونی وزٹ تساں کی چیک کرانے آں۔ ہن دربار نے احاطے نے اندر آئی چکے ہیں، تے اساں دربار چیک کیتی ہے، اے جے اس نا کم جاری ہے، کچھ کم اس نا ہوئی چکیا ہے، تے باقی کم اس نا ہوئی رہیا، تے باقی اساں ہن اس نے برامڈے وچ موجود ہاں، تے سامنے تساں کی دروازہ نظر آئی رہیا ہوسی، تے دروازہ کھلا ہے۔ اساں بھی اس مقام پر، اس جگہ پر پہلی باری آئے ہیں۔ اندر آئی جاسو جی۔ ماشاءاللہ جی، جتنی دربار باہروں خوبصورت ہے، ماشاءاللہ اتنی اندروں ہی خوبصورت ہے۔ جیسے تساں چیک کرو، شیشے نا کم ہویا ہے اس زمانے چ، ہن کے پتا کتنا عرصہ پہلے کم ہویا سی اس دربار چ۔ ہن ظاہر ہے کوئی شیشہ ٹہی پیا سی، ہن دوبارہ اس نی مرمتی کری رہے۔ جی ماڑے دوستو، دربار نا اساں وزٹ چیک کیتا ہے، تاں اساں دربار نے احاطے چ موجود ہاں، تساں کی نظر آئی رہے دیے، اتھا دیے وغیرہ بھی تخائے جانے۔ اگ شگ لگی ہوئی انہاں کی، تے دھواں شواں انہاں نکلی رہیا، تیل شیل پیا ہویا انہاں۔ باقی تساں اج نی فوٹیج پسند کیتی ہوسی۔ اے وزٹ سی جڑا او جنگل میں منگل سی۔ اساں جنگل اچ منگل کری تے شہر وچ نکلی آئے آں۔ ظاہر ہے پھر آخر ماحول تو تھوڑا بننا سی کہ شہر وچ وی بندہ اچھے، تے شہر نا ماحول کیسا ہونا تے اور جنگلاں نا ماحول کیسا ہونا۔ تے اج تساں فوٹیج یقیناً پسند کیتی ہوسی۔ تساں نی خدمت اس طرح نئی نئی ویڈیو گھن تا حاضر ہونے ساں، تب تک دیو اجازت، فی امان اللہ۔